ادھر ساڑے بہت ہی پیارے پاپا ہور آئے ہوئے انگلینڈ سوں، انہاں نے گھر جلنے، انہاں کی ملنے واسطے۔ انہاں نا جا گھر ہے نا، او دخ پار ہے، کوٹھی چوارا تساں کی نظر آئی رہی سی، ماشاءاللہ وائٹ کلر اچ۔ یوکے آلے آئے ہوئے کونی؟ ہاں، انہاں اندر بیٹھے نے۔ اندر ہی ہے؟ ہاں، اندر ہی۔ کوئی اگے نہیں؟ نہ، کوئی نہیں۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی یوکے والے نے کار نا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ کدوں آئے ہو؟ کل آئے سو؟ ریسٹ کیتا نے راتی؟ میں پھر ٹائما نال آئی گیا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اے کہ ہے کہ نہیں آئے؟ اسپیشل گفٹ آیا انگلینڈ برمنگھم توں، یادگار شاپر۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک سو ہے، خوش باش سو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ سو۔ میں راشد شبیر، سو تک رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساں نی خدمت ہی فیر حاضر ہاں جی ہک نئی ویڈیو کنی تے۔ موسم جڑا ہے جی، اج صحیح گرمی ہے، تپنی دھپ ہے۔ دھپ آلی سائیڈ وی منہ سیدھا کونی ہونا، تاں پرسینہ اج صحیح چونا پیا، کپڑے سو تکنے سارے ماڑے اج گلے ہوئے ہوئے۔ تاں خوشبو وی جڑی اچھنی نا، او وی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری اچھنی ہے۔ ماڑی مرضی ہے اس نے کوئی پرفیوم وغیرہ بنائی کے نا، تے پرفیوم جڑی اس نے بکسی نا جی، او بڑی مہنگی بکسی ہے۔ تے نہ ہی جی پرفیوم اساں کی لبھن گئی ہے۔ تے باقی اس ویلے موجود ہاں جی اپنے کار اچ، اپنے کار نے دیسی ماحول اچ۔ اے گاں ساں ویکھو نا ساڑی، اے کری رہی ہے چرا، ناشتہ وغیرہ کری رہی ہے۔ تے اے جڑی کاہ کھائی رہی نا جی، او نکا نکا کاہ کھائی رہی ہے۔ موٹے ٹانڈے جڑے ہیں جی، او اتھا چھوڑنی جانی ہے، اس کی ہتھ نہیں لائی رہی ہے، کیونکہ اسی کی بھی ٹانڈے چبھنے ہیں۔ اے بھی جڑا کھانی پئی نا، او بھی نرم نرم کھانا کھانی ہے، سخت اے بھی نہیں کھانی ہے۔ باقی بکریاں گیاں ماڑے لئی باہر چرنے واسطے، چرا شرا کرسن، پھر مڑسن۔ او سا مڑسن نا، تو اس ویلے ہویا ہوسی دیہاڑی نا ٹائم۔ اچھا صبح نا ٹائم ہے، تھوڑا ٹھنڈا ہے نا، تو اس وجہ سے گیاں باہر۔ اسی اساں رکھنے آں کار ہی، کیاں کہ اسی کھولی رہو نا، تاں اے بڑے دور لگی جانی ہے، پھر لبھنی کونی۔ اسے لبھنی نا، اس ویلے لو ہی ہونی ہے، کیاں کہ اسے لبھنی نا، مہینہ گزری جانا، ہفتہ گزری جانا، کیونکہ اے اگے سو اگے ہی جانی ہے، پچھے نہیں اچھنی ہے۔ تاں باقی اے دخ لگا ہویا جی گیٹ، گیٹا کی کھولنے آں، کھل جا سم سم۔ اتھوں نکلنے آں باہر، اسی لانے آں مڑی تے کنڈی۔ ساڑا پیارا گراں، کیڑا گراں جی؟ ہیری بالا، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اس ویو تکو جی، ویو جڑا ہے جی، او ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے۔ تے اے پار تکنے سو جی لال حویلی۔ اس حویلی کی تکنے واسطے لوک اچھنے جی بڑے بڑے دوروں، نہ صرف اتھوں اچھنے، بلکہ یوکے سو وی اچھنے اس حویلی کی تکنے واسطے۔ اس ویلے میں آ گیا جی سیاخ روڈا پر۔ تو سیاخ روڈ جڑی ہے جی، اس ویلے لگی پئی وی۔ عوام جڑی نظر اساں کی آئی رہی نا، او بڑے بڑے دور نظر آئی رہی ہے۔ نیڑے اساں کی کوئی عوام نظر کونی آئی رہی ہے۔ ادھروں عوام جائی رہی ہے ڈڈیال نی طرف، پر ڈڈیال نی سائیڈ سوں ادھر کوئی بھی نہیں آئی رہا۔ اگے اساں کی گراں دسیا سی، او گراں جا دسیا سی، او اپرا گراں دسیا سی۔ تے ہن اے ویکھو تساں ساڑا گراں، ڈھوک پہلی۔ ماشاءاللہ، تساں ویو ساں چیک کرو، بہت ہی خوبصورت ویو، خوبصورت چوارے۔ کیونکہ ماڑا جا ٹور ہے جی، او ہن اس طرف ہے، اساں جا جانا نا اس روڈا پر پینا۔ ادھر ہے نا، اج تساں کی ویو چیک کرانا ہے۔ ادھر ساڑے بہت ہی پیارے پاپا ہور آئے ہوئے انگلینڈ سوں، انہاں نے گھر جلنے، انہاں کی ملنے واسطے۔ انہاں نا جا گھر ہے نا، او دخ پار ہے، کوٹھی چوارا تساں کی نظر آئی رہی سی، ماشاءاللہ، وائٹ کلر اچ۔ اتھا تساں کی جلساں، انہاں نال ملاقات بھی کراساں، تے آپوں بھی نال ملساں۔ کافی ٹائم سوں بعد انہاں نے گھر بھی جلے آں۔ ماشاءاللہ، بالکل اس ویلے انہاں نے گھرا نے سامنے اساں پہنچی آئے آں۔ اے ساں پار چیک کری سکنے ہو جی، حاجی عبداللہ ہاؤس، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت گھر ہے، چوارا ہے، کوٹھا ہے جی۔ تے باقی ہن انہاں نے گیٹا جلے آں، گیٹا کرنے آں۔ گیٹ کیتا ہے، ہاں جی، ہن تکنے آں، پاپے اچھنے یا نہیں اچھنے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ یوکے آلے آئے ہوئے کونی؟ ہاں، انہاں اندر بیٹھے نے۔ اندر ہی ہے؟ ہاں، اندر ہی۔ کوئی اگے نہیں؟ نہ، کوئی نہیں۔ پاپے دخ گھرے ہے، اے چنگا ہوئی گیا۔ یوکے والے نا کار ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کار ہے جی، اس نے اپر لکھیا ہویا ہے ماشاءاللہ، نظر نہ لگے۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی یوکے والے نے کار نا۔ اتھا انہاں سجاوٹ وغیرہ بھی کیتی ہے، بوٹے شوٹے لائے نے خوبصورتی نے طور پر۔ تے باقی ہن اساں اندر جلنے آں جی، پاپے بیٹھے ہوئے، ماڑے خیال گیسٹ انہاں نے آئے ہوئے کوئی ملنے واسطے۔ ظاہر ہے یوکے سوں بندہ اتھا، کوئی نہ کوئی بندہ اتھا آیا ہی رہنا ملنے واسطے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جتھا جاؤ ساں پہلوں اتھا بیٹھے ہونے، کیا وجہ؟ نہ جی، اپنا گھر ہے، اپنا گھر بیٹھے ہوئے۔ اپنا گھر ہے؟ ہاں جی۔ میں سمجھا کسے نے گھر بیٹھے ہوئے۔ اپنا گھر ہے۔ اے تے چنگا ہوئی گیا۔ ماشاءاللہ۔ السلام علیکم انکل، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر۔ اور سناؤ، اج کدھر آئے ہوئے ہو؟ اج آیا جی اپنے سانڈو ڈگنا شبیر اس نے گھر۔ تو میں جو جلا پھری سا، نکے آئے ہوئے دوئے، ماہر تے اویس۔ انہاں ملنے سے آئے ہو؟ انہاں ملنے واسطے آئے۔ ملے کونی؟ ملے دوئے جنے۔ ویسے ملنے کونی ہونے؟ ہاں، ملے۔ گھٹے ملنے ہونے۔ ملے گئے۔ السلام علیکم جی۔ اور جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، ٹھیک ٹھاک۔ رونقاں لگائیاں ہونے؟ جی ہاں، ہور سناؤ تساں؟ ٹھیک ہے نا؟ بہترین۔ ملاقات ہوئی گئی کونی؟ جی ہاں، ملاقات ہوئی گئی جناب۔ میں اے سوچی تے آیا سا کہ ملاقات ہوسی نہ ہوسی، پاپے پتہ نہیں کدھر گئے ہوسن۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو؟ اور سناؤ، کدوں آئے ہو؟ 3 ہفتے ہوئی گئے، ملاقات نہیں ہوئی ہے۔ پچھلے سال ہوئی سی، بڑی اوکھی جی ہوئی سی ہے۔ اس سال چلو ہے کہ فیس ٹو فیس تو ہوئی ہے۔ اصل پاپا دخ ہے جی، جنہاں کی اساں ملنے سے آیا۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کیا ناں اے پاپے نا؟ ماہر۔ ماہر۔ ماہر؟ ماشاءاللہ۔ بیٹھو، تشریف رکھو ہے، تشریف ساں تھکی نہ جائے۔ اور سناؤ؟ ٹھیک ٹھاک۔ کدوں آئے ہو؟ کل آئے سا۔ کل آئے سو؟ ریسٹ کیتا نے راتی؟ میں پھر ٹائما نال آئی گیا۔ کوئی پروگرام تو نہیں سی جانے نا؟ پکی گل ہے؟ اے چلو چنگا ہوئی گیا جی، ٹائم نال گھر لبھی گیا۔ کوئی تھکے ہوئے لگنے ہو، نیندر جا پوری نہیں ہوئی ماڑے خیال ہے۔ ٹھیک ہے؟ پکی گل ہے؟ ہاں۔ یہ عوام نی خدمت وی ہوئی رہی ہے، انہاں جوس پلایا جائی رہا جیڑے اتھے مہمان آئے۔ ماشاءاللہ، باقی تساں تک عوام انجوائے کری رہی، میسج انہاں نے آئی رہے انگلینڈ سوں کہ پہنچی گئے۔ ایہہ عوام کی رپلائی کری رہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ایہہ کہہ کنی آیا جے؟ اسپیشل گفٹ آیا انگلینڈ برمنگھم توں یادگار شاپے توں۔ کیا آیا؟ تقریباً اسپیشل سا۔ ماشاءاللہ جی، یادگار سویٹ سینٹر۔ ماشاءاللہ۔ اسپیشل ساڑے واسطے گفٹ آیا جی انگلینڈ سوں۔ لگنی تے مٹھیائی ہے۔ ماشاءاللہ۔ یہ کھائی چیک کرو۔ تکنی تو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ تے اپر دیکھو ورائٹیاں وی لکھیاں ہوئیاں جیہڑیاں اتھوں ملی سکنیاں جی۔ ایڈریس وغیرہ وی لکھیا پورا۔ کیہڑا ایڈریس ہے؟ 28 Coventry Road, Birmingham, B25 8DP. ٹھیک ہے۔ ایڈریس۔ اتھوں کیڑیاں کیڑیاں ورائٹیاں لبھی سکنیاں؟ ساریاں ورائٹیاں لبھی سکنیاں۔ کیڑیاں کیڑیاں؟ مٹھائی ہر قسم نی، کوالٹی ٹاپ کلاس، پورے یو کے تو یادگار نی ٹاپ کلاس مٹھائی۔ ہک بار کھاسو تے بار بار کھاسو۔ صبح ناشتہ، پراٹھے، صبح ناشتہ چنے بھی۔ اتھے بابا جی نے چنے مشہور ن نا، تے انگلینڈ وچ یادگار نے چنے مشہور ن۔ لسی آلا ساگ، چاہ، ہر قسم نی ورائٹی۔ تسو کھادے؟ ہاں جی، کھادے نا، اسپیشل پارسل ہوتا ہے ساڑے واسطے کھانا۔ ہاں، تے باقی ناشتہ، یادگار نا ناشتہ کیتا، چنے نا جڑا ناشتہ سی۔ تے باقی انگلینڈ سے زیادہ لوک اتھے اچھنے ہوسن تے بانے ہوسن نا۔ ہاں، بانے نا جی۔ مہاڑے چاچے نی شاپ ہے اتھے۔ تو جی تنویر۔ تے باقی مگی لگنا تسو اتھا انگلینڈ جاسو نا۔ تسو بھی ارادہ ای رکھنا کہ جے اتھے ہی کم کرنا ہے۔ کم نی کرنا، ماں ناشتہ تو فری ہے کبھی۔ فری ہے کسی؟ فری۔ دکان اندر بڑن دیسن؟ نہیں، لسی نا ساگ سب کجھ فری۔ ہاں جی، دکان اپنے بن کے دیسن جی۔ اچھا، لسی والا ساگ تے چنے، مین کہ اتھا دیسی کھانا لبھنا ہے؟ دیسی کھانا، ہر قسم نا کھانا، لسی، دیسی بریک فاسٹ، مٹھائی، ہر ورائٹی دستیاب ہے۔ ٹھیک ہے، باقی پہلوں میں نا تساں چاؤ ہے۔ نہ، چاؤ جی، شمالے ہوندے۔ بسم اللہ پڑھو ہے، کڈھو ایک دانا، ٹیسٹ کری تے باؤ ہے۔ اپنا تھا تساں پہلے کھاؤ، ماسٹر۔ نہ، پہلے تساں کھاؤ ہے۔ پہلے تساں کھاؤ۔ ہن تساں کھاؤ پہلوں۔ ہاں، پہلے تساں کھانا نا جی۔ یہ تو لگا۔ ماشاءاللہ۔ یہ کوالٹی جڑی ہے نا جی، بہت ہی اس نی اچھی ہے۔ پورے کشمیر اتنی مٹھائی نہیں لبھنے لگی۔ اس توں بعد اتھوں اساں مٹھیائی کھانے ہونے آں، اس نے اندر ہونی ہے، آئلی ہونی ہے وہ۔ پر ایہہ بالکل آئلی کونی ہے، خشک ہے۔ بالکل صحیح، خشک ہے۔ ہن تساں وی ٹیسٹ کرو ہے۔ سر، تساں چاچے نی شاپ ہے نا۔ تساں تو بس ہوئی نا۔ جی، برانڈ ہے نا جی۔ ایہ تو چلو اتھا گفٹ آیا سی سارے ساتھ، دوسرا تساں تکو جی ڈبہ۔ اتنے مزے۔ ایہ خالی ہوئی گیا۔ یہ بھائی نے کلیاں کھادی۔ کلیاں کھائی اڑی نے۔ ہاں، اتنے مزے نی مٹھائی تے کلیاں کھادی۔ مہاڑے خیال ہے روٹی نی جگہ نہ کھادی ہے۔ شوگر فری ہے جی، شوگر صحیح، نارمل شوگر ہے جیڑا نا، بہترین۔ اتھے دو دانے ڈڈیال نی کھائی اڑو تے ہفتہ مٹھیائی کھانے نا دل نہیں کرنا۔ ایہہ بڑی بہترین مٹھیائی ہے۔ اے نا جیہڑی گل بائی نے جی وہ بالکل صحیح بائی ہے۔ تے باقی اتھے ساڑے انکل وی بیٹھے نے، ماشاءاللہ، اے وی ظاہر ہے انگلینڈ سوں آئے، تو اتھا شاپا وچ جانے رہے ہوسن۔ ہاں، بے شمار جب دفعہ، ہر چیز انہاں نی، بریک فاسٹ حلوہ پوڑی ہے، تے پراٹھا، چنے، ہر چیز اتھا جیہڑا نا ملنی ہے۔ تے جڑا سویرے بڑا رش ہونا اتھا، اسپیشلی جڑا چھٹی آلے دن، ہفتے وار اتوار، اوہ رش ہونا۔ اسپیشل اتھا کہہ کھانے سے جانے ہونے ہو؟ اساں حلوہ پوڑی کھانے جی۔ حلوہ پوڑی؟ بڑے شوقی ہاں۔ اتھا تساں حلوہ پوڑی پسند ہے؟ حلوہ پوڑی پسند ہے۔ مٹھائی ماشاءاللہ بہت چنگی ہے انہاں نی۔ ہاں۔ یہ جی مٹھائی آنے کیا اور انگلینڈ سے کدھروں لبنی ہے؟ ہاں، کیک شیک ہی رکھے ہوئے ہیں، برتھ ڈے کیک، ویڈنگ کیک، مٹھائی، جلیبی، ہر چیز جڑی ہے نا، اتھوں لبنی ہے۔ تے تساں انگلینڈ کتھے رہنے ہو؟ سپونی، کوئی بھی نہیں۔ تے اتھوں اتھے کاؤنٹری کتنا ٹائم لگنا ہے؟ جی؟ اس شاپا پہ جانے واسطے کتنا ٹائم لگنا ہے اتھوں؟ 10 منٹ لگنے گڈی پر، 5 منٹ نہیں لگنے گڈی پر۔ ویسے ٹرنے جاؤ تو 15 منٹ ہوئی جانے، گڈی 5 منٹ نہیں لگنے۔ مین کہ تساں شاپنگ کرنی ہوئے مٹھائی نی تے تساں اتھا جانے ہو۔ تے ناشتہ کرنا ہوئے تاں وی؟ ناشتہ کرنا ہوئے تاں۔ جدوں باہروں دل کرے تے؟ بس جی۔ دیسی ماحول والا۔ ہاں، ٹھیک ہے نا ویسے، ہاں ٹھیک ہے۔ اور بھی ویسے چیزاں بہت بنانے ہیں، پنجیری شنجیری بیکری بیچنے، دوآ ایسا کہنا ملک شیک، تے دوآ چاہ شاہ، ہر چیز جیڑی ہے۔ تے تساں کیا آخنے ہو کہ اسپیشل اتھا یوکے نے لوگ اسپیشل اتھا کیاں جانے؟ چیز چنگی ملنی نا، ورائٹی چنگی ملنی، چیز چنگی ملنی۔ اس بارے مڑی بار بار جانا۔ انہاں جیہڑا برمنگھم جیہڑا یادگار نا، جیہڑا فرینچائز ہے، اے پہلا انہاں کھولیا سی۔ ہن تاں بہت سارے ہور ہوئی گیا، پر انہاں نا کم جیہڑا نا ماشاءاللہ بہت اچھا کم۔ مطلب انہاں نی ہور وی شاپاں ہے یا برانچاں ہے یا؟ برانچاں ہے یا بڑی کمپنیاں بڑی، انہاں کول اکے برانچ ہے۔ ٹھیک۔ جے فرینچائز کنی وی بڑی کمپنی ہے۔ یادگار جیہڑی ہے مین ہیڈ آفس انہاں نا ماڑا لیڈز ہے یا مانچسٹر ہے، اتھا کتھے ہے۔ تے باقی جیہڑے یوکے لوک رہی رہے، انہاں کی تساں کیا آخنے ہو؟ انہاں کی اے آخنے آں کہ یادگاری جاؤ، بار بار بریکفاسٹ کرو، دوآ کیا نام، مٹھائی گھنو، کیک گھنو، ملک شیک گھنو، چاہ گھنو۔ مین انکل نا مطلب ہے کہ تساں اتھا ہک واری جاؤ ہے، چیک کرنے واسطے۔ بار بار جاؤ۔ تے پھر اس تو بعد تساں بار بار جاسو ہے۔ اے اساں تکی گھنو جی، انہاں گھر آلے نا حال۔ چاچے نی دکان ہے، چاچے نی دکان ہن کھولی تے بہی گئے اتھے۔ ڈبہ خالی کرنا۔ تساں چھوڑیا ہی نا، تساں رہن کچھ بھی نہیں دینا۔ مکائی تے چھوڑسو ہے۔ ساڑے مارے بھیجے نا۔ جی؟ ساڑے مارے بھیجے نے، ایک تساں مارے بھیجے نے، ایک ساڑے مارے بھیجے نے، کہ کھانے مارے بھیجے نے۔ پر روٹی تے کھانی ہے نا بندے، ہن خالی مٹھائی کھاسی ہے۔ روٹی روز بندہ کھانا نا، یادگار نی مٹھائی آئی، پہلی دفعہ کھادی۔ اے وی صحیح بانے جی، مٹھائی یادگار نی جیہڑی ہے، او پہلی واری لبھی ہے۔ انہاں نی مرضی ہے کہ اساں ہی کھاں، ہور بندہ کوئی نہ کھایا۔ اندر ڈسٹرب نہ کرو کھانا ماسٹر جی۔ پھر بسم اللہ پڑھی تے کھاؤ ہے، تے بے شک کھاؤ ہے، آرام سکون نال، پیٹ بھرن گیا تے پھر جائے۔ اس کو کھول، اس کو ڈبہ خالی کر، میں کھلی گیا سامنے ہوٹل تے کھانا۔ تے باقی میں ایک کھادی ہے جی برفی نا دانا، باقی پاپا نوید ہوراں نے کھادی ہے۔ اور کھاؤ، اور کھاؤ۔ اور وی کھاساں، میں ہن مکائی تے جاساں۔ تے تساں کیا بانے مٹھائی نے بارے؟ مٹھائی پاس ہے جی، زبردست۔ پاس کیتی نے؟ تو تکنے آلے کی کیا آخسو ہے؟ تکنے لئی اساں جناب جو یادگار شاپاں وچ مٹھائی کھاؤ۔ چیک کرو ایک باری۔ چیک کرو ایک بار ضروری، پر چیک کر تو بار بار جاسو۔ تو ظاہر ہے انہاں نی مٹھائی مشہور ہے، تو کیک وغیرہ وی مشہور ہوسن۔ ہاں، کیک۔ ناشتہ تو ویسے ہی میں بجھیا کہ کافی انہاں نا فیمس ہے اتھے۔ بالکل۔ کیونکہ دیسی ماحول والا، لسی والا ساگ دا کڑی دا، اور جا اتھا لبھنا اساں کی ورائٹیاں، سبزیاں وغیرہ، دوآ ہور جڑی چیزاں آئیاں، او وی لبسن انشاءاللہ۔ باقی اساں ہن ہور ٹیسٹ کرنے آں، تے اے دکھ دانا اساں کڈنے آں، ٹیسٹ کرنے آں۔ بسم الله الرحمن الرحيم. تے ماشاءاللہ اس نا ٹیسٹ جڑا ہے او تے بہت ہی پیارا ہے۔ تے میں جنہیں بندے کی شوگر ہے نا، او وی بندے کھائی سکنے۔ نہ صرف میں کھائی سکنا، شوگر جنہیں ہے نا جی، او وی کھائی سکنے، کیونکہ اسی اتنی کم شوگر ہے نا کہ تساں کی کیا بائی ہے، منہ جڑا ہے جی او میرا میٹھا میٹھا ہوئی گیا ہے۔ فائنلی ہن میں جائی رہیا جی گھراں نی طرف، پاپیاں نال ملیا، ماشاءاللہ بہت ہی اچھا لگا۔ پاپیاں نال میں جب ملیا جو کافی ٹائم توں بعد ملیا، گپ شپ کیتی، ماشاءاللہ مزہ آئی گیا۔ باقی ادا گفٹ ہے جی، اے اتھے ہی ہن میں جلیا۔ اے جا گفٹ ہے سی نا جی، اے سی ہے مٹھائی نا، یادگار آلیاں نی مٹھائی، بہت ہی فیمس ہے یوکے وچ۔ تساں اتھا جاؤ ہے، ٹیسٹ کرو ہے، ماشاءاللہ تے می تے بہت ہی اچھی لگی ہے۔ فرسٹ ٹائم ٹرائی کیتی ہے تے ماشاءاللہ سواد آئی گیا جی۔ دل یہ کرنا کہ پورا ڈبہ اتھا میں ہن خالی کری نا، پورا میں ڈبہ ہن کھائی وی نہ سکنا، کیونکہ ہن کھانے نا ٹائم ہے، گھر کھانا کھاساں تے کھانے توں بعد آخنا ہونا میٹھا ہونا چاہیے نا، تے اے میٹھا میں ضرور ٹرائی کرساں۔ تساں کی وی آکھساں کہ تساں اتھا جاؤ ہے تے اسی کی ضرور ٹرائی کرو، تے انشاءاللہ تساں کی پسند آسی ہے۔ تے باقی اتھا جڑیاں پاپیاں کھادی نا، انہاں کی وی اے بہت ہی پسند آئی ہے۔ یوکے سے جڑے پاپے آئے سن، انہاں کی پسند آئی ہے، جڑے اتھے سن جی، انہاں کی وی بہت پسند آئی ہے۔ جنہاں ایک ایک کھانی سی نا، انہاں ترے ترے برفیاں کڈی تے کھادیاں۔ میں وی ترے چار کھائی آیا، تے نال پیتی اپروں کوک، تے میں نا سواد آئی گیا جی۔ تے تساں وی اتھا جاؤ، ٹرائی کرو، انہاں نا ناشتہ وی ٹرائی کرو ہے۔ تے اس تو بعد اے بھی ٹرائی کرو، انشاءاللہ تساں کی پسند ایسی ہے۔ آنے ایک بار ٹرائی کرنی چاہینی ہے۔ اگر ٹرائی تساں کرسو تے پھر تساں کی پتہ لگسی ہے کہ انہاں نا سسٹم کیا ہے اور اے ورائٹی کیسی ہے۔ تے باقی اج نی ویڈیو نے دوران کسا قسم نی کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تے معاف کرے، تے بہت جلد تساں نی خدمت اک نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔